Dolung kídar, nolu ngolu takam ké pakké mébo pénamé, ngolu pédongé goktíla pédongé okaku. Inamé, nolu bulu takam kom ruém, pipe lok, koro lok asi tína kídaré, dépé kom sikép ipo sula ruika. Gorom pani killa asiém tílangka. Nying ké doré délokké dépé ikéna kídaré néyang nérí ona kídaré. Upak korolo sigula si toglang kula bélé géko. Dém kilmap, nolu ngolu takam tímílo, rayu rabat ki gényíng. Tí pasu pélo émla, nolum bulum takam ngo okandu. Dépé kom ngok kísa asiém gorom pani ruém kil pala longém típénam ruém killa tí bosula ruika émla kumdung. Pipe lok tíyam bosu mapéka. Kalang kalang. Démoko ngok nolum bulum takam aya dola lukana gomé.